Dream I know, deep out my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Hello, viewers all over the world. We dey here today with the chairman of PSRT, which is a Public Safety Response Team, the person of Comrade Kelly Okugbowa, AKA the Capacity Ebo Stone. Well done, sir. My brother, thank you very much. God bless you. Thank you for coming. You're welcome. My position no be chairman. I'm the state coordinator, Public Safety Response Team. Okay, state coordinator. We apologize for that one, sir. Thank you very much. We don see say some development don dey. I wan make you brief the viewers so that they go know say, you know say before, if una arrest vehicle, una go first detain them for like 2 hours before una release them. Now, e be like say we dey hear say another development don dey. Yes, true. Right from time, you know say this work, we dey work with the judiciary, we dey work with the correctional officer, which is the warder. We dey work with health officers. So we, all of us, dey collaborate together to make sure say we do the right thing. We get magistrate wey dey sit, and by the grace of God, today, Monday 12, if I'm not mistaken, our court have resumed. You know, since then, we have just been doing it, sanitizing the drivers and the street traders, telling them what to do, that we are coming back. Now the court has resumed today, as you can see, and by the grace of God, all the offenders will be taken to court. And if they are first offender, we will pardon them, we will temper justice with mercy. That's the only way we can bring sanity to the streets and to the city. That means if the person wey dem catch na e first time to commit that crime, una go let am go. Yes, we go warn am, we go leave am. That's why you see, since then, when the mobile court never start, we make sure say we will delay am for 4 hours, then we will say make e go back. But on this note, the governor has told us that we shouldn't send anybody to jail. There's always a fine attached to it, and no be all we dey give fine to. There are some we will take them to go and do community service. You understand, by cleaning the drain, you know, clearing the road, cutting the grasses and all that, so that next time you go know say wetin you do na error. So that is why we bring up this mobile court today. And it may interest you to know that this job start for the previous government, and I was one of the crusader who started this job 7 years ago. And by the grace of God, I have a lot of experience in this job, and we'll make sure we do our best. We'll do our best that will give this government a good name, that will give Edo people a good name, and will sanitize the city center and everywhere in Edo State. Okay, Baba, before we let you go, what about people wey be say dem no go gree work, dem no go gree wan pay? How you go fit handle that kind person? They will go and do community service. And you know say some people go say dem no wan do community service. Say na so dem new do operation. No. I mean dem no fit bend down, dem no get money. How you wan take handle that kind Yes, on that one, the judiciary and the correctional center people, they will now look into it. That one no dey my hand again. My own is to make sure we enforce and bring them to the court. After doing that, the rest in hand, now whether we wan give them wetin the option of another, that no dey my hand again. That na judiciary, and that they dey do am. And I think they are best in their profession, so they have the good answer to this. Okay, which word you get to tell people now wey this thing don start? Because wey you don hand over to judiciary now, nobody go fit come call you again dey beg you. So which advice you go advise them, how they go take dey park and where they suppose enter, where they not supposed to enter? Yes, thank you very much. Very good question. The truth of the matter is this: they understand the terrain, especially the commercial drivers, the market women. They know where they're not supposed to park. They know where they're supposed to pick passenger. They know where they're not supposed to pick. The market women, you are not allowed to trade on the walkway. It's prohibited. They know this thing. Those drivers, they don't supposed to come to King Square, front of House of Assembly, Central Bank, specialists. They know all these places. They know. So I want to use this medium to appeal to them that it's not that we are happy to see that we are taking people to this court. We are trying to bring sanity to the society, to our city center, so that we will work hand in hand, and at the end of it all, Edo will be better for all of us to live in. That is my own. We hear say the thing dey the 18 local government. Yes. People wey commit for Auchi, dem go carry dem come here, abi dem get their mobile court for there? We dey set mobile court by each senatorial district. Na so we dey do am. Edo Central go get their own. Edo North go get their own. Edo South, we get our own already. So by the grace of God, everything by next week, I will be going to Edo Central to inaugurate the coordinator and the people there. Then the following week, I'll go to Edo North. So it's the 18 local government. Yes, the Thank you very much. for Edo State, and he want the best for Edo people. Thank you and God bless. Thank you very much. Na the oga patapata himself na him just talk so. So we go take una round, make una see the mobile court by una self. Thank you. All over the world, my name is Apostle Doctor Kaze. They call me preaching and second. Preaching capital is the old firewood, the Akara one. Now, this place where we dey so, na be the head office of PSRT, Public Safety Response Team. Now all these people na him dey catch you when e be say you come dey sell for main road, you leave market, you come dey sell for main road, or you dey where dem tell you say, oh, as a driver, no go dey load passenger for Ring Road o, no go dey load passenger for front of Government House o, you come say you no dey hear word. Dem go come kpap you, dem go come carry you come here wey you take dey break law. So you know say before, if dem catch you before, you go come beg, dem go come delay you for like 1 hour or 2 hours, dem go come say make you dey go. This time around, e no be like that. Dem don set up mobile court, follow me. Dem don set up mobile court. The mobile court wey dem set up now, this one no be now say dem go delay you for like 1 hour, 2 hours before dem let you go. Na here the judge wan sit down. Na here the judge wan sit down. As the judge dey, as he hit this table, he say, "Na 5 months you dey go." Na 5 months you dey go. So we dey give you this information, where you no suppose park, no park there. Where you no suppose shade, no shade there. If dem catch you, na here you go come sit down. You see Joko, you go come sit down for here like this. If you sit down for here like this, dem go ask you say, "How do you feel? How do you feel?" Na here your lawyers, if you get lawyer, na here your lawyers go come sit down, dem come dey defend you, say, "My lord, my lord, he shaded in the other side and he was not there." But they will not take like, no. Dem even say dem get God. You say, you wey dey throw dirty for road. You just carry dirty, whoa, inside gutter for your street, whoa, for your street. Dem say dem catch you, dem carry you come here. Dem get, madam, from here na Oko prison, abi na Ghana prison. Community service. Okay, community service. Then dem carry dem go Oko prison. Oh. Okay, then or you pay fine. What if person no get money to pay fine? You go do community service. You go clear. Abeg, bush dey my house. Dem say if dem catch you, na my house you go dey clear o. But you know say dem no tell you, or you pay. Na so the matter take be. E no be like Obaseki wey be say if he catch you, he carry you go Oko. You see say this government good. So dem say if dem catch you, dem go tell you go clear one government forest. That's why you go clear one government forest. You understand? So make you, cause e get people wey be say dem don seize car now. You know, if this ones no get luck, the court quick start sitting. If this one no get luck, the court don start sitting. Na be say dem go go mobile court because some people no dey hear word. Some people need to really, really clear, make their eye clear. You see all this one na vehicle wey break rules and regulation. Na dey here so. Now there you can see this police vehicle. This man here is taking record of vehicles that have been arrested that broke the law. Dem only new catch this one wey commit now. See the car key. Na dem take now. You see their biro, dem dey record am. So in case you no dey hear word, no load where you no suppose, no throw dirty where you no suppose to, no shade where you no suppose to shade. If dem catch you, mobile court don ready. Dem say you go clear if you no fit pay. See am, this one, this motor don dey here 4 days. This guy no dey hear word. Na every two two hours dem take dey arrest am. Na him dem come put am here. See am, all this one. Dem dey load, dem pick passenger, dem constitute nuisance for Ring Road. See them. Na the motor be this one so. So this time around, no be say dem go delay you for 4 hours, dem go come leave you. No. This time around, dem go just carry you go straight to mobile court. Look am here. Like be this, see vehicle. Dem just still catch one come again. Video this one dem carry come. Dem just still catch this one. Now wey dem hear say mobile court don dey, see am here. You see all the vehicle. Even keke. Wetin keke go do for Ring Road? Wetin keke go do for Ring Road? Keke dey load for Ring Road. Keke dey load for, dem even catch keke wey go load for Ring Road. Na wetin person no go even see for this town. Thank you, everybody. That is it from PSRT, Public Service Rest. I know deep are my feelings for you.